Thilsiam Thu, bung 33. A thupi: Jakob tawh Esau kimutuana. Chang 1. Jakob chu a vak dâk daw leh, Esau tawh a nungzui mi 400 a kiang lam hun zuante chu a vak mu ta'n. A chate chu Lia, Rakhel leh a suaknu panite kiang ah chun a hawmzak chiat a. Chang 2. Suaknute leh a chateu chu a matawng pen in a koi a, Lia leh a chate chu a ban in a koi a, Rakhel leh Joseph chu a nunung pen in a pansak a. Chang 3. Ama chu a ma-âng un a chia a, a u kiang a tun ma sagi vei leitual sin chibai a bûk a. Chang 4. Esau chu ama lam tua dingin a tai a, a kawi a, a ngawng leh ama ngawng situa in a chawp a, a kap tau a. Chang 5. Chuleh, Esau chu a vak dâk a, numeite leh naupangte chu a mu ta'n, La hunpuite hi kuate a hiu em? ti'n a dong a. Ama chun, Pathian in a lungsiat ziak ah la suak kiang ah a piak naupangte a hiu, ti'n a dawnhu a. Chang 6. Chutichun, suaknute chun a chateu tawh a hun nai un, a kun un chibai a bûk chiat tau a. Chang 7. Lia inle a chate tawh a hun nai un, a kun un chibai a bûk un; zia nung ah chun Joseph leh Rakhel chunle a hun nai un, kun in chibai a bûk tau a. Chang 8. Esau chun, Gan gual ka kituakpi zozai kha bangtidan a hem? ti'n a dong a. Ama chun, Ka lalpa, la hepina ka mu theina dingin ka ti ahi, ti'n a dawnhu a. Chang 9. Esau in, Ka nau, ken le ka hau nai; la nei zosia chu nang in kichan kit ta'n, a ti piak a. Chang 10. Jakob chun, Hilo e, lei hepi chun lungsiat tak in ka kipâkman piak kha ei pom piak in; la mêl ka mu hin Pathian mêl mu gual in ka kingai a, zia gual lawm lawm ah doisakna hi tawh lei la lop ngal in. Chang 11. Pathian in ei hepi ziak leh ka nei tam hun tawk ziak ah hin, lungsiat tak in ka thil hun piak kha ei pom piak in, ti'n a phût ham ham a; tichun a pom tai. Chang 12. Esau chun, Hung in, kipan hitiu in, chia hitiu, lamkai piak ing ka, a ti'n. Chang 13. Himaleh, Jakob chun, Naupangte hi a hât nai puau a, belam leh bawng hon ka kiang ah umte hi a no nei ahiu ti ka lalpa'n la hiai. Ni khat mai a chia hât tâk luatna ziak bep unle gan gualte hi thi ziang thei ding ahiu. Chang 14. Ka lalpa, lungsiat tak in la suak ma-âng in chia pek inla, Seir tâng ah ka lalpa, la kiang ka hung tun masang sia, ka ma ah gan honte leh naupangte hi a chia thei dan dan un awlcha chan hun sawm ing kau, ti'n a dawnhu tai. Chang 15. Esau chun, Ka kiang ah um mi khenkhatte bêk hi hun nutsia piak leng la, a ti'n. Ama chun, Bangziak in em ka lalpa, la doisakna ei musak mai in, a ti'n. Chang 16. Chutichun, Esau chu zia ni ma ma chun Seir tâng lam zuan in a chia kit tai. Chang 17. Jakob chu Sukkoth mun in a chia a, ama â dingin in a sa'n, a gan gualte â dingin bawk a khaw in; ziaziakchun, zia mun chu Sukkoth a sak den tau hi. A thupi: Sekhem khua Jakob tunna. Chang 18. Jakob Padan-aram gam ah kipat hung pawtdok chu dam tak in Kanaan gam ah Sekhem khawpi a hung tung ta'n, khawpi pâm in giamun a khual tai. Chang 19. Sekhem pa Hamor chate ah kipat dangka sekel 100 ah mun a la chawkna khan a puan in a zâk tai. Chang 20. Zia tak ah chun mâichâm a siam ah, a min in El-Elohe-Israel a sak tai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.